Ma hên na prao luh mir ya. Sep ta. Mdơ anh bre na. Ma bơ tơi may. Sep ran. Tu bur deh hên pon nih mŭn luh nar dơ. Drai. Bơ sep trinh luh bơ ndeh dơ. Lah ma bar pa nuih ak oi lok gơnh nâng ya, ha ai lôch. Brơi brơi nâng pa may. Jŏ lah bah kơk tơ jŏ pa may. Dơ lăp tôm hiu. Pô chi pŭt như mày. Tam sơ dep tu. Don to hiu ăn deh tu. Gluh may dơ mô pa. Kêng đeh ăn may mê tu ta. Hả? Khôt ta prêng ta mâu mâu. Cái này bố nó chấp là không khi anh rồi cái này. Ha, nó bố cả bố là bố cho thấy không nè. Kịt là nè. Anh là tụi mình đã. Sẵn biết nó bật không rồi. Chấp. Nduh hông kra nó hơi tớl. Nduh ra nó tụi mày. Chết. Gĭt mêu về tụi ta gĭt. Anh Vinh, Vinh hòn ba mà. Ngăn nhớ, ta mơ khuôn lah ta long ta. Ma păng gluh, sŏ may kuŏng đăp. Phin el ndơ lu răng, phin ure uă el ndơ lu răng. Pi prin ndơ kan mê. Tem ni ndơ te brach. Lăn geh pơ ơ hiu, pa ơ hiu, ma păng sŏ vâng hiu sa êng bơ mê. Hiu họp êng bơ mê, hiu gum êng, hiu pal êng, êng bă êng bă. Bân ran gĭt ndeh, ruh gĭt rĕ ndeh nê. Rkôk rngơk bơ mê. Dơm drơi băt. Gân băt may mê ăn tâm rôm neh. Luh rgeh luh pergi tu. Lah jơ pa krê may. Par teh dal wiu vông bŭk may. Ruh may pergi. Kê ma dong koh tâm si. Prêh ir tay may, kê njăm ir tay hŏ. 8 mong, 9 mong, tât tơ may. Hả? 8 mong bă. Ngăn yă tâm ti ơi. Bân âm bă hăn bri nai. 8 mong. Phra sa tâm hăn đọc. 7 mong bă tâm hăn. La. 8 mong. Ngăn dơ ai guch poch guch pam bơ. Ôi, mă ueh tông nơk ta. Nhŭt ndơ lah đah băt, nhŭt hơ dơl. Hŏ lôch ta. Nô rdu koh tâm si, kăt. I jrong, i jrong, i rkang, i njră, nă pa. Hŏ lôch ta, ta hiu nai. Nô tâm si, ta miu đăng yă. Bô bê sap. Kep ndeh dô. Păp mâu, mâu jăp ya. Ngâp ngâp mâu bah. Tay bơh hơ̆ dăk may wi dô mi ntăk ngăn tay a. Dô rih ba dô mâu mi. Rap lan de suk hơ. Ri may ri mok do suk. Mình sẽ tạo mày. Tôi quay mà đi ba cho mày. Nê, cái tăm đó, nê hòn hơi là. Hòn nhá. Anh chú anh ba cho bạn bình mom. Anh quay. Ba mẹ ăn kì kì đêm mà. Tôi hên. Mir tôi. Lah ma jêch ăm dô pa ƀă ueh đăng yă. Du nar bar nar sâu du tăk. Dô ma chok tê ji prăp tê dô. Prăp dô hâu ir pay. Srăng i pa tôch i dô. Ta anh kuih, anh kai đơt i dô ta. I dô anh sâu tôch nên ma chok. Nanh yuh ai ta đăng i dô. Dô lŏ ueh hŏ. Hơn lôch. Prah lŏ chhăch mâu. Ta đa tu ding bơ geh ba. Hôm iu tu long mô jêng nanh. Tôi char meh ta đa, tôi tai. Ri tu ndoh nong a wa nam te ăn te. Pra na ma chok te na đa, tu buh na. Srăng i pa tôi pa na. Dô pe tôi pe am ep mi nam. Rai pa. Rai năng ya. Pran ai pa bơ geh kai. Pa tuch na ăp kor jing lah hô pa pay hă. Nje dô. Tual ma ta kap dô. Dô ueh kla bay. Ăk kăn yuh ai tuch i dô ta. I dugel dô na pa mbo. Mbo nê, ba nê. Dô. Nă biăp nă pôi. Tăm. I dô toal bianh, i dô nglê dŭt anh tôi tê. Am tu na răt năn. Dô bu, i dô bơ geh ba dô. Dô bu, dô toal ma bianh chu. Hôm toal bianh ta đây dô. Nê. Dô anh kai pa kai ta. Toal bianh. Dôl sah. Ta i mbo ta. Lah ma măt ta rai, ueh năng yơh. Hŏn ra bơ̆ mbo. Mbo nê biăp tăm, biăp rpŭng toh tăm. I dô toal tha kap. Nje hiu tơ. Nă đăng yă. Kuen tăm pă plăm. Dô ban. Dô sa. Dô ba. Thoát nă đah ban. Bi oi đăng ji dô. Hôm tok. Bơm, bơm. Ui, mâm jêng bơ dô. Dô dŭt nhar. Dô ma chok tê pa đah dô. Pre. Dô dŭt nhar. Dô pa dŭt. Dô pre pa đah dô. Dô pre phôr pay, nje bơnă pay. Ma kem kĭt uănh. Ten srăng, pre ta rut ruat, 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 ma pôch păng. Mô pô tê ueh. Ndam pa kan. Mbrơi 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 băt ba. Nô ke ma ai hiu ai đam tao. Lah tâm si tâm gle ke. Hiu ăn deh ăn kơ. Nhăt deh nhăt kơ nă. Ndam pa kan mŭt. Play lah. Hai, giờ ta lót lặp bớt hả? Lên hốc. Mô gâp anh khăt ih, mô gâp đăng. Giờ khăt nó koh. Lĕ du bu lơ ya, du bu lơ ai plah ta. Du bu lơ plah men hanh men hanh ta lĕ weh hôm du bu pring bhok rkeh. Hơ pa, mô gâp đăng lơ, hơ kit tâm hanh ai lơ. Sa lơ keh rong chu. Pa lơ rep ngăn may gĭt. Mong chau chau pa, plơm lơ may gay gĭt tâm hanh uinh. Mô gâp đăng tâm pa. Măn ran hanh anh hơ gay ma pa mâu bơt. Măn ma pher hai đô. Ai mô pa hai. Pa hơi đô bơ na. Đôn peh gâp đơ, geh peh mê đơ ba. Bơ geh, yô peh mê tê đơ may. Hanh ma, na pa hai. Pa hơi đô bơ, piat cha, kre may đe pa may. Ntah cha kon sai mô may. Pa hơi bơm. Mô pa hai. Lah wai hŏ, năm uinh hên amon srôi. Ta lĕ ndơ hên kan, ăn he gê nau, tâm kal nau lă nau kan, rih jing he, tâm măt tâm rabai, ndrăng he, tâm bri mi đô, năp lah bri, Bunong he, bơkai, tâm ban lĕ, lah he chuêl ôh nau rih jing. Ăp năm, ăp tơ̆, he têng puăl, phây bhôm dơi ôh. Ueh lơn he dơ̆ he năm hŏ, pah kan he năm kem mâu ueh. Neh, neh, rse dah, ti hŏ. Ti ya. Bơ mâu lah ueh a. Hên amon, kơt mê srôih tâm hanh kan đăng hên. Ni phây bơ dơ̆, ti ya.